الحمد لله، الحمد لله الواجب الوجود، الدائم العطاء والجود، الموجود قبل كل موجود. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا محمد، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, бугюн ваъза-насигьатыбыз багъышланажакъ, иншааллагь, талайлылыкъ, уьстюнлюк, оьрлюк деп айтып. Не экен, не зат экен ол талайлылыкъ? Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Бир адам яхшы амал этсе, салигь амал этсе деп айта, من ذكر أو أنثى, къатын гиши болуп, эр гиши болуп, وهو مؤمن, ол иманы булан, инанмакълыгъы булан, бусурман гьалда, муъмин гьалда этсе, فلنحيينهم حياة طيبة. Биз шо адамланы, деп айта Аллагьу Таала, шо къатын гиши болсун, эр гиши болсун, ким яхшы амал этип къойса да, бир яхшы амал, биз шоланы арттырарбыз даражалагъа, ва فلنحيينهم حياة طيبة, бир асил яшав берербиз. Гёзел яшав берербиз, берекетли яшав берербиз деп айта шо адамлагъа. Бир яхшы амал этсе, иманы булан. Иман деген недир? Талайлылыкъ не затдыр, олай уьстюнлюк деген? Аллагьу Таала бизге айта: وهو مؤمن, бусурман гьалда, иманы булан, Аллагьгъа аркъа таяйгъан гьалында деп айта, яхшы амал этип къойса деп айта. Дагъы да узата туруп, башгъа Къуран аятында Аллагьу Таала айта: ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Кимге ол гьикмат берилген буса, кимге ол талайлылыкъ берилген буса, шогъар бары да талайлылыкъланы эшиклерини ачгъычлары берилгендир деп айта. Бары да яхшылыкъ бар буса, шо яхшылыкълар берилгендир ол адамгъа деп айта. Уллу мугьакким деп айтайым, муфассирлер тафсир этеген заманда бу аятына, булар яза: гьикмат деп айтагъан не затдыр? Мудрость деп айтып айтсакъ, биз уллу къарт болгъанда адам мудрый бола. Ёкъ, бу маъна тюгюл. Сакъалгъа акъ битсе мудрый бола. Ёкъ, бу маъна тюгюл. Муфассирлер, алимлер айта, гьикмат деп айтагъан иман деп айта. Дин, ислам, Къуран, динден англав деп айта. О гьикматны кимге де бермей Аллагьу Таала, кимге сюйсе шогъар бере деп айта. Муна бу тюгюлмю уллу талайлылыкъ деп айта алимлер. Инг де уллу уьстюнлюк, оьрлюк тюгюлмю бу деп айта. Аллагь сени янынг буса, даим гьар ишде сен Аллагь булан бусанг, сен Аллагьны сюе бусанг ва ону айтгъанын эте бусанг, тынглай бусанг, баш ие бусанг, муну булан битип къалмай дей алимлер. Ахыры недир? Аллагь сени сюймек. Аллагь сени тилевюнге жавап бермек деп айта. Эгер де бу талайлылыкъ, бу иман буса, илму буса, олай болгъан заманда бары да заты бар адам, миллиардлары бар адам, байлыгъы бар адам, бу адамны иши недир? Биз ойлашадыкъ, бу талайлылыкъ деп айтып, бары да заты арив къурулса, бары да заты битсе. Амма Аллагьу Таала Къуран каламында алимлер чече, токъташдыра туруп айта: ёкъ, ол байлыкъ тюгюл, гьукумат, власть тюгюл, о иман, о дин деп айта. Игьсанны Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам чечеген заманда: أن تعبد الله كأنك تراه. Сен Аллагьгъа къуллукъ этме тарыкъсан Аллагьны гёрегенде йимик. Бу сёзлер бош сёзлер тюгюл. Булай айтылышда енгил тие. أن تعبد الله كأنك تراه. Нечик сен гёремисен Аллагьны, шо кюйде къарап тура Аллагь магъа деп къуллукъ этме тарыкъсан дей Расулуллагь. Тенглешдирейик ибадатларыбызны. Биз шолай къуллукъ этемикенбиз Аллагьу Таалагъа? Шо талайлылыкъны бизге бергенмикен Аллагьу Таала? Миллиард деп айтдыкъ. Шо миллиардгъа шо талайлылыкъны сатып алып боламыкен? Къайсы базарда сатыла экен шо гьикматлар, шо илмулар, шо иманлар бармыкен сатылып, къардашларым? Валлагьи, ёкъ. Амма Аллагьу Таала айта: къатын гиши, эр гиши, амал этигиз, инангъан кюйде амал этигиз, мен сизге бары да талайлылыкъны, бары да яхшылыкъны беремен, ачгъычларын къолугъузгъа тутдураман деп айта. Али каррамаллагьу важгьагьу, дёртюнчю халифасы бусурманланы, Расулуллагьны тухумундагъы Абу Талипни уланы, гиевю пайхаммарны, двоюродный къардашы пайхаммарны, инг де къоччакъ эрени болгъан ислам динни, бу айта: رضينا قسمة الجبار فينا. Биз разибиз Аллагьу Таала бизге берген къадаргъа деп айта. Яхшы болсун, яман болсун, Аллагьу Тааладан гелген къадаргъа биз разибиз деп айта. لنا علم وللجهال مال деп айта. Бизге илмуну берди Аллагь, бизге динни берди, иманны берди. Амма англавсуз тайпагъа мал берилсин, о мал бизге тарыкъ тюгюл. Али асгьаб айта: «Биз ахыратны адамларыбыз, биз дюньяны халкъы тюгюлбюз», — деп айта. Биз ахыратгъа жыябыз хазна, амма бу дюнья жагьиллер, инамсызлар, имансызлар къалсын, бу дюньяда мал жыйсынлар деп айта. Мундан биз англайбыз, къардашларым, Аллагьу Таала эгердим бу дюньяны бир сама багьасы болгъан буса, муъмин деп айтагъан атгъа иманны салмажакъ эди, акъчаны салажакъ эди. Ва муъмин дегенде, гьа, бар халкъдан бай адамны ойлашажакъ эдик. Таза бусурман деген байлыкъ деген тюгюл, акъча байлыкъ, юрек байлыкъ, къуват байлыкъ. «Я айюгьал инсан». Аллагь Къуран аятларда эсгерегенде: «Я айюгьаллазина аману». «Я, я, гьей, гьей», — деп айтып Аллагьу Таала эсгере. Алимлер айта, бу бир-эки буква тюгюл, бу бир-эки сёз тюгюл дей алимлер. Бу Аллагьу Тааланы сюювю: «Я айюгьал инсан, гьей инсан, ла такун гъафлан, гъапуллукъда турма». Къардашларым, бусурман, эй бусурман, гъапул турма деп айтмай. Инсан дей, бар да халкъ. Бир сагьат нече миллиард адам бар, бар халкъгъа айта: «Гьей бусурман», — деп айтмай. «Гьей инсан, гъапул болма. Мен чи гечемен, мен чи беремен. Сен тилевюнге жавап беремен, жаваплашаман, тиле. Адашма, инан магъа», — деп айта. Я инсан, гьей адам. Бу уллу Аллагьны сюювюдюр, къардашларым. Дагъы да бир ажайып хабар эсгерейим шу тема булан байлавлу. Европада бир ажайып, буланы гьалы биз билебиз, развитие деп айтагъан диндир, цивилизация деп ким не деп айтса да диндир. Эгердим биз бусурманлар ресурсларыбызны къолубуздагъы тюз къоллап бажарсакъ, шу динде инг де уллу цивилизация да, талайлылыкъ да. Амма Европа токъташдыра, биз цивилизованный, развитый деп айтып айта. Биз билебиз, оланы дини де ёкъ, бир заты да ёкъ. Кёп чирик нас затларын да билебиз, тюрлю-тюрлю къайдаларын да. Бу хабар байлавлу дин булан. Бир имам болгъан бу Европаны межитлерини бир масжитинде. Имам деп айтагъан бизде бир должностьдир. Арабияда бир уллу ишдир, охраняемый должностьдир Арабияда. Тек Европада бир эски зат йимик понятиясы бар буланы. Имам дегенде барып намаз къылды, чыкъды, гетди, оьзюню иши булан машгъул. Буларда имам никакое значение имеет дегенлей. Бу имам къаст къылып, амалсыз, гиччи яшы да болгъан муну, дин яя. Гиччи китаплары да болгъан, чыгъаргъан, язып чыгъартдыргъан, бу дин яя болгъан. «Тарикъ илал жаннат» деп айтагъан китабы болгъан. Арапча айтса, «Женнетге ёл» деп айтып. Англисче гьар бир тюрлю язып чыгъартгъан. Гьар уьйге барып бере болгъан бу имам, баласы да булан. Береген заманда ала халкъ къабул эте, этгенлери эте, этмегенлери къала. Амма гюнлени бир гюнюнде янгур чакъ болгъан, ата авруй. Китапланы уьлешме тарыкъ, динни яйма тарыкъ. Бу ерде бу ата баласына къарап: «Балам, барып уьлешейик, нече аврусакъ да, дин яйма тарыкъбыз чы», — деп айтып айта. Баласы жаваплаша: «Гьей атам, сен авруйгъан гьалдасан, сени къырыйынгда юрюй туруп, мен уьйренгенмен, англавум бар. Мен барып уьлешип къояйым», — деп айта. Гиччи яш болгъан. Англавлу гиччи яш. «Яхшы, балам, бар», — деп айта. Бу чаба бу яш, сыкъма сув муну уьстю. Юрегинде буса Аллагь, юрегинде буса иман, шу атасы салгъан тамчысы бар юрегинде Аллагьны гьакъындан. Бу яш бара, о эшикге къагъа, бу эшикге къагъа. Артда бир эшикни барып къагъа, къагъа, чыкъмай. Гьаман къагъа, чыкъмай. Дагъы да къагъа, чыкъмай. Узакъ заман эретура бу. Бу ойлаша: «Атамны сююндюрейим. Кёп уьлешип, атамны сююндюрейим». Юрегинде Аллагь да бар, сююнч де бар, сюйкюмлюгю де бар. Къагъа, къагъа, токътай, хыйлы заман токътай. Артда бир къатынгиши йылайгъан гьалда, къарт къатынгиши чыгъып геле. «Гьей, анам», — деп айта. Гьей, бир ажайып къайдада, оьзю айтгъан бир исси тили булан: «Гьей, анам, шу китап сагъа. Шуну аты «Тарикъ илал жаннат», женнетге ёл деп айтагъан, женнетге сокъмакъ деп айтагъан. Сен бил, бары да болуп турагъан зат Аллагьны къадары. Къардашларым, бу оьзюню гьакъылы булан айтып турмай. Аллагь юрегинден чыгъара тура бу сёзлени. Авзуна, авзу да бу къатынгъа сёйлей: «Гьей анам, сен бил, бу бары да болуп турагъан Аллагьны къадары. Тек сени ихтиярынг бар, сени выборунг бар, ихтияр берилген сагъа. Сен сюйсенг, бу ёлну да алып боласан», — деп берип, къачып гетип къала бу гиччи яш. Бите бу ерде буланы хабары. Гюнлени бир гюнюнде бу имам общий ерде ваъза-насигьат эте, динге чакъыра, этип бите, тамамлай, битген заманда, о бир арт якъдан бир къатынгиши: «Соравугъуз бармы?» — деп сорай имам. Бир къатынгиши тавуш булан, авур тавушу булан бу къатынгиши айта: «Бар, мени соравум бар». Халкъ къарай ажайыплыкъ этип: «Багь, къатынгишини сораву болуп бола». Къарагъан заманда бу айта: «Мен капир эдим, мен гьали дин къабул этдим». Булар дагъы да яхшы тынглай, агьамият берип тынглай. «Динни къабул этдим», — бу башлай оьзюню хабарын айтып. «Мени уьюм, эки къабатлыкъ уьюм бар, уллу эркин уьйлерим бар. Эрим оьлдю, яшларым оьлдю, къардашларым ташлады. Бусурманлардайын бизде къатнав ёкъ», — деп айтып хабарлай, хабарлай, йыламсырай, хабарлай. «Ачувум чыгъып бары да затгъа, уьйде ашым да ёкъ эди, акъчам да битген эди», — деп айта. Не этегенин билмей, биревден де кёмек ёкъ. Озокъда, биз англамасбыз буну терен къайдада. Неге, бизге булай гюнлер тувмагъандыр. Къатнавсуз гюнлени гёрмегенбиздир. Шо къатынгишини гьалына биз гиришсек, гертиден де йыламсырап тынглайгъан кюйде, хабары юрекге сингеген кюйде. «Гётерилип уьстдеги этажгъа, — деп айта бу къатынгиши, — салдым, — дей. — Шанжал да салып, стол да салып, илип бир йип де, оьлемен гьали, — деп айтып, — шо ниятым булан, оьлеген ният булан миндим, — дей. — Тюпден эшик къагъыла, — дей. — Багь, бу да ким экен? Тарыкъ тюгюл, оьлемен деп, дагъы да къагъа, дагъы да къагъа. Токътамай бу адам. Багь, биревге бир зат болгъанмы экен? Къой, шо умут, ой булан тюшдюм, — дей. — Къайтып гелип оьлермен, илинермен», — деп айтып. Бу, къарайман, бир гиччи яш: «Гьей анам», — деп айтды. Эшик ачдым, «Гьей анам», — деп бир енгил, йымышакъ, исси кюйде магъа жаваплашды деп, айтды деп айта. «Багь, не сюесен, бала?» — деп сорай бу. Бу буса бугъар бирденден ажайып сёзлени айтып къоя. «Сени ихтиярынг бар, сени Аллагь берген къадар буса да бу, сени оюнг бар, ойлашып тюз ёлну алып боласан», — деп берип къачып гетип къалды. «Охуй туруп гётерилдим уьстге, язылгъан женнетге ёл. Ачдым, Къуран аятлар бар, гьадислер бар. Теп берип тайдырдым, дей, шо столну да, шанжалны да. О затлагъа ачувум чыкъды уже мени, — дей. — Тезлик булан динни къабул этип гелгенмен сагъа», — деп айта. Талайлылыкъ гелип къапусун къакъгъан, къардашларым, капир адамны. Бу къатынгиши оьзю хабарлай, Европада болгъан зат. Амма Аллагьу Таала бизин тувма бусурманлар да этип, «Куллу мавлудин юладу аля фитратил ислам», — деп айта гьадисде. Гьар бала тувгъан заманда бусурман болуп тува, таза тува. Биз бусурманлар да болуп, шо талайлылыкъны къоллап бажармасакъ, инг де уллу ресурс, инг де уллу ачгъычыбыз, къутгъарылмакълыгъыбыз, уьстюнлюгюбюз — шу дин. Шону къолламасакъ, уллу акъуба, азап бар бизге, къардашлар. Аллагь насип этсин бу талайлылыкъны къоллап бажармагъа. Аллагь о акъубасы тюшегенлерден этип къоймасын, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Дагъы да сёйлеп тилеген эди, къонакълар гележек сизге деп айтып, сёз берерсиз деп, «Ассалам» газетни представитель, редактору, Адил аты деп тураман. Бу темагъа гиришгенде айтып къояйым. Озокъда, язывчуланы да язывчусу, гьакъыллыланы да гьакъыллысы оьзюм деген гёзюмдюр, дей. Бизин юртда Магьарам агъайыбыз бар. Бирев де алдына чыгъып болмайгъан, озуп болмайгъан. Арсанали дадам, устазыбыз, алимибиз даим макътап гелген. Бу редактор «Ассалам» газетни ичинде бизин дадамыбыз кёп затны тюзлеген. Арсанали дадам кёп затгъа къол ялгъагъан, кёп затланы чыгъаргъан. О заман алдагъы китаплагъа къарасакъ, председатель Совета учёных шейх Арсанали афанди Гамзатов деп язылып, кёп ерлерде язылып гелген. Гьали бу къонакълар бизге гелген, бир-эки сёзю булан, шулагъа къонакълыкъ гёрсетип, татывлугъубуз булан айтагъан сёзюне де тынглайыкъ. Токъ къой. 10 минут.